Sorry ass DJ. You can get some. Assalamualaikum. Salam. Kenapa? Mana Ago? Mana Ago? Mana Ago? Ago siapa? Ago anak ta iya. Masa ndak dikenal? Siapa? Ah, Ago, nak. Siapa namanu? Nama dulu. Ah, Ago iya, ada itu anak ta iya. Masa ndak dikenal? Tidak ada Ago, nak. Ya. Tidak ada Ago, nak. Ipai. Ya. Siapa tadi cari ka? Ada tadi temannu cari ko. Kuusir ki tadi. Pergi mi. Ternyata preman paeng kakakna. Balas ya saya. Telepon dulu. Halo, di mana ko itu kau? Dari rumahnu ini. Halo, di kamar ja. Kenapa? Oh iya, di sini, Bang. Lebih baik untuk enak. Gol. Siapa itu? Apa dicari, nak? Ada Ago? Di dalam, di dalam. Ago, ada temannu, nak. Eh, buka dulu pintu, nak. Ada temannu. Sini. Ada temannu. Mari, Kak. Mau, Kak. Menggarang injo. Apa sebenarnya nucari ka? Pengen tingkut-tingkut. Tingkut-tingkut di pale. Ayo mi. Siapa yang sendiri? Dia jadi nana? Iya, iya, iya. Oh iya, iya.